Kusei dɨmbo 18, sambat 16 ŋam dɨmbo 19, sambat 29. Kunum Yambattɨ Sodom gɨt Gomora ep tɨmbɨ kolaŋguk. Tɨmbi ama tɨpet gɨt no endɨ mɨlapi walinin pɨ ŋaumbi Abrahamdɨ ŋam telaknan yapɨlektok yanaŋgɨlɨmbi ŋaŋgɨlɨŋ. Ŋaŋɨpi deu pɨumbi Sodom it kwet kaŋbi Molomdɨ enla eŋguk. Nak nepek tɨmbepi tɨlet wɨn Abrahamda nɨm kɨmɨsembɨtet. Nekta endok komblinŋiilɨ mek ama sambat wopum ba gembɨnat indanekalɨŋ. Tɨmbi Abrahamdok kandaŋ kwelalok ama sambat gɨtɨktɨ gwɨlam kasɨlenekalɨŋ. Nak Abrahamdɨ ŋɨndɨŋ tɨmbektok teke kasɨleŋgut. Endɨ enlok gwaŋgwa bisalii ba komblinŋii enda Molom nokok telakna kɨmɨt-klenelɨŋdok enbɨ dakleukak. Tɨkap endɨ ep tɨndɨn dɨndɨm ba ep tɨndɨn nak nandɨwam tuop tɨlak wandin wɨ tɨmbi nokok telakna kɨmɨt-klembi kunekalɨŋda nak Molomdɨ Abrahamda nek kwambɨŋ daŋgut wolok tuopkan tɨŋmetat. Tɨmbi Molomdɨ Abrahamda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Sodom gɨt Gomora nasilɨ tɨmɨpmɨle kolan sɨnɨk tɨŋgɨlɨŋda tɨmbi amatam asupgandɨ endok plon manda mɨlap embi eyout pataŋ. Wala tɨmbi nak wandɨŋ pɨm ŋambi Sodom gɨt Gomora nasi yambɨmbi eyout manda pat nandɨlet wolok tuopkan endɨ kolan wandin tɨŋgɨlɨŋ ba nɨm wɨn ka nandutet. Tɨmbi ama tɨpet endɨ walinin pɨm ŋambi Sodom ŋandɨ pɨ ŋaŋgɨmɨk. Gan Molom endɨla gamaŋgot Abraham gɨta pakuk. Tɨmbi Abrahamdɨ Molomdok ŋasɨŋgan ŋambi nɨ-nandɨmbi eŋguk. Nɨm kaŋbi dɨk ama kolasɨ ep tɨmbɨ taleŋɨlɨmbi ama dɨndɨm endɨ bo talenelɨŋ a. Nɨtek, tɨkap it kwet wolok ama dɨndɨm 50 kuumbila dɨk wandingan embi it kwet gɨtɨk wɨn tɨmbɨ taleuk ba? Wɨn dɨk ama dɨndɨm 50 enda tɨmbi mamasa tɨmbi kak biu palek wɨndɨŋ nɨm tɨmbeŋ ba? Nɨm kaŋbi dɨk nepek kolan wandin tɨmbeŋ. Wɨn ama kolasɨ yandɨp kɨmŋɨpi ama dɨndɨmsɨ bo wɨndɨŋgot yandɨpmɨm kɨmnelɨŋ. Wɨndɨŋ tɨmbeŋda dɨk dɨndɨmsɨ gɨt kolasɨ enda tuop noŋgan tɨ-semeŋ yaŋ. Dɨk kwet gɨtɨk ŋolok kandan ama kulaŋdɨ nɨtek tɨmbi yambɨ-dan dɨndɨm nɨm tɨ-semeŋ? Eumbi Molomdɨ nɨŋguk. Tɨkap nak Sodom it kwelan ama dɨndɨm 50 ep tɨmba indanetaŋda nak enda tɨmbi it kwet gɨtɨk wɨn mamasa tɨ-sembi yambɨk biwam nɨm kolanekalɨŋ. Tɨmbi Abrahamdɨ bɨndambo nɨŋguk. Wopum, nak kwet ama sɨlanin ŋandin ŋala wandingan embi samakgan manda ganbambi nandɨ-nameŋ. Tɨkap ama dɨndɨm 50 nɨmda 45 got palɨmbila wɨn nɨtek? Wɨn ama dɨndɨm 5 walɨ nɨm palɨmbila dɨk it kwet gɨtɨk wɨn tɨmbɨ kola taleuk ba? Eumbi nɨŋguk. Tɨkap nak 45 ep tɨmba indanetaŋda it kwet wɨn nɨm tɨmba kolaukak. Tɨmbi Abrahamdɨ bɨndambo nɨŋguk. Tɨkap ama 40 got indaumbila wɨn nɨtek? Eumbi nɨŋguk. Ama 40 enda tɨmbi wɨndɨŋ nɨm tɨmbetat. Tɨmbi Abrahamdɨ nɨŋguk. Wopum, nak manda yousɨm ewambi nɨm nanombeŋ. Tɨkap ama 30 got indaumbila wɨn nɨtek? Eumbi nɨŋguk. Tɨkap nak 30 ep tɨmba indanetaŋda wɨndɨŋ nɨm tɨmbetat. Tɨmbi Abrahamdɨ nɨŋguk. Wopum, nak samakgan manda ganbambi nandɨ-nameŋ. Tɨkap ama 20 got indaumbila wɨn nɨtek? Eumbi nɨŋguk. Ama 20 enda tɨmbi nak it kwet wɨn nɨm tɨmba kolaukak. Tɨmbi Abrahamdɨ nɨŋguk, wopum, dɨk nɨm nanombeŋ, nak nain noŋgaŋgot bɨndambo eutet, tɨkap ama 10got indaumbi la wɨn nɨtek? Eumbi nɨŋguk, ama 10got enda tɨmbi nak it kwet wɨn nɨm tɨmba kolaukak. Tɨmbi Molomdɨ Abraham gɨta manda eu taleŋguk, wolonda endɨ bim ŋaumbi Abrahamdɨ bɨndambo ilnan undane ŋaŋguk. Kunum Yambattɨ Lot gɨt tamɨn wembaŋɨt kɨmnan nanin yapma epguk. Maimdɨ pɨ sembuŋɨlɨmbi, eŋalo tɨpet walɨ Sodom it kwelan ŋa tomgɨmɨk. Nain wolonda Lottɨ it kwet saŋ yamalok ipakanan pipakuk. Pipap yambɨmbi, mɨlap endoŋ ŋambi, mɨlelem tɨsembi, kwelan gapok pɨmbi enguk. Wopumnait, sɨtɨ nandɨnamumbi, plap tɨsametet. Wɨn sɨtok kena gwaŋgwasɨt nak kambak ŋandin nokok itnanan lombi, kesɨsɨt wɨlɨpi tim ŋɨn wɨŋgan doundetamɨk. Saloumet kɨndem telak bɨndambo yousɨmbi ŋandekamɨk. Wɨndɨŋ eumbi nɨŋgɨmɨk, nɨm, nɨtɨ man tim ŋɨn ipakanan ŋɨŋgan papi doundetamɨk. Gan Lot en gɨŋgɨne sɨnɨk tɨŋgukta tɨmbi, yok tɨpet walɨ nandɨ teleŋɨmbi, en gɨta ŋambi, endok ilnan loŋgɨmɨk. Tɨmbi Lottɨ nanaŋ tɨwɨlɨndɨŋe tɨsembi, kulan nanaŋ wulum bendɨ nɨmnat sisembi, emum naŋgɨmɨk. Na talembi, gamaŋ nɨm douŋɨlɨmbi, Sodom it kwet tuop wɨnasi ama gɨtɨk, wɨn ama sim gɨt ama gɨlɨk, endɨ gɨtɨkandɨ bɨ talembi Lottok il kɨle gɨmbup ipi, Lotta ŋɨndɨŋ kɨtɨŋɨmgɨlɨŋ. Ama tɨpet man tim dɨkok ikanan lomɨk endɨ dek? En gɨta kayet tɨneŋdok yanaŋgɨlɨm pɨwɨt. Tɨmbi Lottɨ it pawan pɨmbi telak yama sip sembi Sodom amala enguk. Notnai, sɨndɨ naka nandɨnambi tɨmɨp mɨle wandin no nɨm tɨnelɨŋ. Yakŋesi, nokok wembanait tɨpet ama gɨt gamaŋ nɨm doundou endɨ ŋɨn patnamamɨk, wɨn yanaŋgɨp pɨmbi, sɨndok kɨsɨnan yapɨla. Sɨndɨ wɨndɨŋ ba wɨndɨŋ tɨsemnep nandaŋ wɨn, kɨndem tɨsemnetaŋ. Gan, ama tɨpet ŋalɨ nokok itnanan lomɨkta tɨmbi nak en ep kamaikamailok, wala tɨmbi sɨndɨ enda nepek no nɨm sɨnɨk tɨsemnelɨŋ. Tɨmbi Sodom amalɨ eŋgɨlɨŋ. Nɨtek tɨmbi ama kwet nolɨnin wandin walɨ ŋandɨŋ yok wandin kuŋɨpi, nɨndok ep tɨndɨŋnɨ kadanbektok nandɨlak? Lot dɨk bi, tɨkap nɨmda, nɨndɨ ama tɨpet wala tɨmɨp mɨle tɨsembi, dɨtnala bo tɨmɨp mɨle tɨ sɨnɨk tɨŋgamnetamɨŋ ŋaŋ. Wɨndɨŋ eŋɨpi Lot gembɨnat musupi yamanan lombi, yama wesak wiatnepi tɨŋgɨlɨŋ. Gan ama tɨpet it gɨnaŋ pakɨmɨk endɨ yama pɨsapi, kɨset kosuapi Lot tiaŋeumbi it gɨnaŋ loumbi yama sipgɨmɨk. Yama sipbi ama sim ba gɨlɨk yama pawan pakɨlɨŋ endok dausɨ sipmumbi endɨ yama losɨka tɨlakɨlɨŋ. Tɨmbi yok tɨpettɨ Lotta ŋɨndɨŋ nɨŋgɨmɨk. It kwet ŋolok gɨnaŋ dɨkok nokai ba sambatkai, wɨn wembe gwaŋgwaŋgai ba yapmaŋgait, wakɨt dɨwɨn no pakaŋ ba? Dɨk en gɨtɨk ŋalinin yanaŋgɨlɨm pɨm ŋawɨt. Nekta, amatam asupgandɨ Sodom nasɨlok plon manda mɨlap embi, eyout tɨŋgɨlɨŋ wɨn Molomdɨ nandɨŋguk. Wala tɨmbi endɨ nɨtɨ it kwet ŋɨn tɨnda kolauktok nɨn mulɨm bɨmbi wɨndɨŋ tɨndepi tamɨk. Tɨmbi Lottɨ ama endok wembaŋɨt gɨŋgɨt wɨsemgɨlɨŋ endoŋ pɨm ŋambi enguk. Molomdɨ it kwet ŋɨn tɨmbɨ kolaupi tɨlak. Wala tɨmbi sɨtɨ plapkan sɨnɨk mɨlapi kwet ŋalinin pɨm ŋawɨt. Gan, ama tɨpet walɨ manda wala nandum Lottɨ manda saŋala elak Nomɨk tɨŋguk. Kwet selewa selewa tɨmbɨmbi, eŋalo tɨpettɨ Lottɨ plapkan walinin pim ŋauktok nandɨmbi nɨŋgɨmɨk. Nɨm kaŋbi, it kwet ŋolok nasilɨ kolanjɨlok tuan ombɨ-tɨkeumbi sɨndɨ bo kolanelɨŋ. Wala tɨmbi dɨkok tamga gɨt wembaŋgai tɨpet ŋolok pakaŋ wɨn plapkan yanaŋgɨlɨmbi pim ŋawɨt. Endɨ wɨndɨŋ eŋgɨmɨk, gan Lottɨ gɨnaŋ tɨpet tɨŋguk. Gan Molomdɨ en wakɨt tamɨn gɨt wembaŋit enda blan tɨ-semgukta tɨmbi eŋalo tɨpettɨ kɨsɨ plon ep tiaŋem ŋambi it kwet pawan yanaŋgɨp pim ŋaŋgɨmɨk. It kwet pawan yanaŋgɨlɨm pim ŋaumbi, eŋalo nolɨ ŋɨndɨŋ enguk. Sɨndɨ pɨŋgɨpsɨla wale sesem tɨmbi pim ŋawɨt. Nɨm kaŋbi, kolanelɨŋ. Wala tɨmbi sɨndɨ pim ŋam kwet jaŋgɨnnan lowɨt. Tɨmbi undanem deim kaŋgɨtak gɨtak nɨm tɨnelɨŋ, ba tuk kɨmbatnan it nandɨ nɨm tɨnelɨŋ. Gan Lottɨ eŋguk. O Wopum, dɨk nandɨ-nambi wɨndɨŋ nɨm eŋ. Nekta, dɨkok kena gwaŋgwaŋga naka nandɨ-nambi kɨmnan nanin napma tɨkeŋ. Wale gɨnaŋ siloŋ wopumgan tɨ-namɨŋ. Gan nak kwet jaŋgɨnnan pim ŋam louttok tuop nɨm. Nɨm kaŋbi, mɨlaptɨ napma kleumbi kɨmbet. Dɨk it kwet tip da patak wɨn kalaŋ ba? Nak wandɨŋ gumaŋ pim ŋaut. Tɨmbi it kwet walɨ wopum nɨm, walɨ tip sɨnɨk. Wala tɨmbi dɨk nandɨ-tale-namumbi nak wandɨŋ pim ŋawambi pɨŋgɨpnalɨ nɨm kolok. Eumbi tambanem nɨŋguk. Ale, nak wandɨ kandaŋ bo nandɨŋgambi dɨk it kwet plon eyau tɨlaŋ wɨn nɨm tɨmba kolotak. Gan dɨk wandɨŋ plapkan pim ŋaukaŋ. Nekta, dɨk gamaŋ telaknan palɨŋɨlɨmbi nak it kwet dɨwɨn wɨn ep tɨmba koloktok tuop nɨm. Wɨndɨŋda tɨmbi it kwet wolok koi Soal, wɨn tip, wɨndɨŋ kɨtɨŋgɨlɨŋ. Kwet ip seleumbi Lottɨ Soal it kwelan ŋa tomguk. Woloŋgan Molomdɨ kawat mɨnjɨp kombanat kunum gɨnaŋ nanin yalɨmulɨm gwi nomɨkgan Sodom gɨt Gomoralok plon pɨmbi it kwet tɨpet gɨt wolok kuŋgɨlɨŋ gɨtak wakɨt kli komba ba nepek dɨwɨn tuk kɨmbatnan pakɨlɨŋ wɨn gɨtak ep sium dɨumbi kola-taleŋ. Tɨmbi Lottok tamɨn nin endɨ wapai kɨmɨt-klembi ŋaŋguk. Endɨ ŋakap undanem deimbi kaŋgɨtak gɨtak ŋe tɨmbi woloŋgan kɨmdɨ inda-ŋɨmumbi kawat simun wandin indambi ikuk. Gan Abraham endɨla sele selenen sɨnɨk mɨlap ŋambi Molomdok dainan kwet ikuk wolok undane ŋaŋguk. Ŋam ipi Sodom gɨt Gomora kandaŋ deum pɨumbi tuk kɨmbat gɨtak deum ŋaumbi walinin komba kulamɨt wopum loumbi kaŋguk. Telak wɨndɨŋ plon Kunum Yambattɨ tuk kɨmbat wolok gɨnaŋ it kwet gɨtak ep tɨmbɨ kolaŋguk. Gan met wɨndɨŋ tɨŋɨpi Abrahamda nandɨŋɨmbi Lot it kwet kuŋguk wɨn tɨmbɨ kolopi tɨŋguk wɨnanin apma tɨkeŋguk.